Assalamu aleykum. Bul videoda bizler IntelliJ IDEA-da fayl jaratıwdı úyrenemiz Java tilinde. Bunıń ushın bizler birinshi fayl jaratıwımız kerek. Sourceqa baramız. New Java class. Klass ashamız. Bunıń atın fayl jaratıw dep qoysaq boladı. Fayl jaratıw. Endi klassımız ashıldı. Endi psvm-di bassaq, bizlerge main metodın shaqırıp beredi. Endi bizler fayl jaratıw ushın birinshi faylǵa at beriwimiz kerek. String file name, yaǵnıy fayldıń atı bolsın words.txt, yaǵnıy tekst formatındaǵı fayl jaratajaqpız. Endi bizler fayldıń qayerde jaylasqanın tabıw ushın direktoriya kórsetiw tabıwımız kerek, yaǵnıy onı string directory dep ataymız. Fayl turǵan jerine teń System.getProperty. Yaǵnıy bul jerde qayerden jazılıw kerek ekenin kórsetiliw kerek. Hár dayım bul jerde user.dir turıw kerek. Endi bizler faylımızdıń jaylasqan jerin, direktoriyasın taptıq. String. Endi stringda bizlerdiń usı words.txt-ke shekemgi qayerde jaylasqanın kórsetip beriwshi final path degen string formatında ashamız. Yaǵnıy string final path teń directory, directory plus, bizler fayldıń ishine kiriw ushın bilemiz, usı slash arqalı kiriwimizge boladı. Biraq bunıń ushın Javada óziniń arnalǵan File.separator degen metodı bar, yaǵnıy slashti qoyıp beredi ózi. Endi plus final, fayldıń atın qoysaq boladı, file.name. File.name. Mına jerde bizler namedi úlken hárip penen jazǵan ekenbiz. Endi bizler fayldan obyekt alamız. File file teń new File. Endi bul jerde qayerde jaylasqanın usı eki qawsırmanıń ishinde kórsetip qoysaq boladı. Yaǵnıy final path. Endi bizler try catch arqalı fayl jaratıldı ma, ya jaratılmadı ma, yamasa bizler fayldı jaratıp atqan waqıtta qátelik ketti ma, sonı biliwimizge boladı. Yaǵnıy try birinshi. Bunıń ushın bizler if-tan paydalansaq boladı, shárt operatorınan. If fayl, eger create new file degen metod bar, fayl jaratıldı ma degeni, eger usı true bolsa, bizlerge fayl jaratıldı dep maǵlıwmat bersin. Yaǵnıy file.createNewFile, fayl maǵlıwmat shıǵarıp bersin. Fayl jaratıldı. Endi bizler fayl jaratpastan aldın sonday attaǵı fayl bar ma, joq pa, onı hám tekserip ketiwimiz kerek bul jerde. Onıń ushın else dep jazamız. Yaǵnıy, eger fayl jaratılǵan bolsa aldınnan, usınday fayl bar bolsa attaǵı, bizler bunday fayl bar dep maǵlıwmat kórsetip ketiwimiz kerek. Bunday fayl aldın jaratılǵan. Endi bul jerde, mına jerde qátelik kórsetip turǵanı, bizler ele catchti jazbadıq. Try hár dayım catch penen júredi. Al bul jerde create new file qızıl berip turǵanı, bul jerde ne? IOException, yaǵnıy koddı jazıp atqan waqıtta qátelik bolsa, demek bul bunday kod jazıwda qátelik bar dep ketsek boladı. Yaǵnıy catchti soǵan qoyamız. Catch IOException e. Kod jazılıp atırǵanda qátelik júz berdi dep maǵlıwmat shıǵarsın, eger faylımız jaratılmay qalsa. Endi bul jerde qayerinde qáte bar eken? Bul jerde bizler bir фигурный qawıstı umıtıp ketippiz, al jazsaq hámmesi durıslanadı. Endi kóremiz, fayl jaratıldı ma ya jaratılmadı ma, sonı kórip shıǵamız. Demek, mına jerde bir neni óshiremiz. Fayl jaratıw. Eger fayl jaratılsa, mına jerde bizlerge words.txt degen fayl ashılıwı kerek. Demek, bizler fayl jarattıq. Endi bizler bunı jáne óshirip, jáne run bersek, jáne run berip kórsek, bizlerde уже words.txt degen fayl bar. Endi jáne run bersek, bunday fayl jaratpaw kerek. Sebebi, házir kóremiz. Mine, kórdińiz. Bunday fayl aldın jaratılǵan dep bizlerge maǵlıwmat shıǵarıp berdi. Sebebi mına jerde bizlerde words.txt degen faylımız bar. Endi bizler words.txt emes, word dep, wordstı word dep ózgertip kóreyik. Yamasa atlar, name dep ózgerteyik te. Name degen papka ashajaqpız, fayl ashajaqpız, tekst formatındaǵı. Basamız. Mine, fayl jaratıldı. Bul jerde aldın bizler words degen fayl jarattıq. Endi name dep ózgertsek, name degen hám fayl jaratıp berdi bizlerge. Endi bul jerde bizler endi faylǵa maǵlıwmat jazıwdı úyrenemiz. Endi bunı óshiremiz, try catchti. Endi bolsa faylǵa jazıw ushın metod jaratıp alsaq boladı. Yaǵnıy mına jerge, mınanı óshirip taslaymız. Metod jaratamız. Yaǵnıy bunı qayta-qayta shaqırıp otırmaw ushın metod jaratqanımız jaqsı. Private, bul static bolsın. Static, yaǵnıy qaytarmaytuǵın funkciya bolsın. Metodımızdı write to file dep ashqanımız jaqsı. Hám bul jerge bizler string pathtı berip qoysaq boladı. Stringda path dep qoyamız. Endi bul jerde bizler atıńızdı kiritiń dep atlar arqalı, atlar jazılǵan fayldı ashsaq boladı. Yaǵnıy birinshi System.out.print. Atıńızdı kiritiń. Bul jerde print bolǵan jaqsı. Endi atıńızdı kiritiń. Bolmasa, inglizshe jazǵanımız qolaylı. Input your name. Endi bizler atın klaviaturadan kiritetin, konsoldan kiritetin qılıp alamız, yaǵnıy string, atın name, teń in.next. At endi bir qatar boladı, sodan keyin next dep kete beremiz. Next line paydalanıw shárt emes. Endi bul jerde in qáte berip turǵanı, Scanner klassın shaqırıwımız kerek. Scanner in teń new Scanner System tochka in. Endi mına jerde qızıl berip turǵanı, ol qáte degeni. Demek, bizler Scanner klassın qayerge, Scanner klassın hámmesi ushın, yaǵnıy metodlardıń ishinde de kórinetin qılıp qoyıwımızǵa boladı. Yaǵnıy klasstıń ózine jazıp jiberemiz. Endi bul jerde elek qızıl bolsa, demek, static qılıp kóreyik. Static qılsaq ketedi. Demek, static degen hámmesinde kórinedi degen. Endi faylǵa jazıw ushın, faylǵa jazamız endi. Faylǵa jazamız. Mına jerge jazıp qoyayıq. Write to file. To file. Try catch arqalı paydalanamız. Endi bul jerde faylda maǵlıwmat kiritiw ushın, yaǵnıy faylǵa jazıw ushın, fayldıń writer nesi bar, metodı bar, file writer. Bul jerde oqıw hám bar. Nerde kórip tursız, fayl jaratıw dep qoyıptı. Biraq bul basqa papkanıń ishindegi, basqa papkada turǵan fayl jaratıw metodı. Odan paydalanbaymız bizler, file writer, yaǵnıy ózine arnalǵan metodınan paydalanamız. Writer, writer teń new obyekt alamız. File writer. Endi bunıń ishine path berip qoyamız, metodtıń ishindegi atributın. Endi bizler eger izbe-iz kirite beretuǵın bolsaq, true dep qoyamız. Eger bir kiritip, keyin srazu fayl jawıp taslaǵanımızda maǵlıwmat óship ketiwin qálesek, truedi bermeymiz, biraq bizler truedi paydalanıp ketemiz. Sebebi bizlerdiń bergen atlarımız saqlanıp turıwı kerek. Endi qosıp barıw ushın buffered writerdan paydalanamız. Writer. Bunıń atın buffered writer bu dep qoysaq boladı. Teń new buffered writer. Endi bunıń ishine bizler jańa fayl jaratqanımızdaǵı writerdi berip qoyamız. Endi mına jerde qızıl berip turǵanı, men ele try catch jazbadım, IO exception. Odan keyin bizler fayl tabılmasa da qátelik beriwi múmkin. Sonıń ushın onı aldın alıp qoyıw ushın file not found exception degen metodımnan paydalanamız. Endi, eger, if atımız bos bolmasa, bizler at kiritemiz. Yaǵnıy bos bolmasa degen mına metod. Name tochka is empty bolsa, bizler jazamız bu tochka write tochka, demek, write metodı bar. Onı qawsırmanıń ishine name dep qoyamız. Hám endi odan keyin jáne bir metod bar, yaǵnıy bizler faylǵa jazǵanımızdan keyin faylǵa saqlawımız da kerek. Onıń ushın flush metodı bar. Flush. Endi faylǵa saqlaǵannan keyin bizler fayldı jawıp qoyıwımızǵa boladı. Jawıp qoyıwımız kerek. Close. Tak, pw tochka close. Endi bul jerde endi catch jazamız. Catch-ti jazamız. Mına jerde bizlerde if-tiń bir qawsırmasın jawamız hám catch. Catch. Birinshi fayl eger tabılmasa, bunday fayl joq dep shıǵarıp bersin. Sout. Bunday fayl tabılmadı. Endi jáne bir catch jazamız. Yaǵnıy kod jazǵanda qátelik bergen bolsa, bizlerge qáte, kodda qáte ketti dep berip tursın. Bul IO exception. E, mına jerde de e-ni berip ketemiz. Sout. Kod jazıwda qátelik júz berdi desin. Kod jazıwda qátelik júz berdi. Endi bizler bir márte kiritkennen keyin jáne bir márte at kiritiwdi qálesek, onıń ushın da jazsaq boladı. Yaǵnıy birinshi sorap qoyayıq, jáne kiritiwdi qáleysiz be dep maǵlıwmat berip qoyayıq. Jáne kiritiwdi qáleysiz be? Qáleysiz be? Aytsın bunda. Bir awa, eki yaq. Endi mına jerde júz berdi dep ketiw kerek edi. Júz berdi. Endi bir menen ekini saylaw ushın bizler jazamız. Mınanı. Durıs jazdıq pa? Bul jerde bizler try-dıń bir figuralı qawsı qalıp ketti endi eken. Endi bizler jazdıq. Jáne kiritiwdi qáleysiz be? Bir awa, eki yaq boldı. Bir awa, eki yaq bolsa, endi bizler konsoldan alsaq, birdi yamasa ekini kiritsin. Int tipinde boladı. Saylaw. Saylaw teń. Konsoldan kiriteyik. Next int. Endi if jazamız. If. Eger saylaw bolmasa, bunı option desek hám bolatın edi. Endi zıyanı joq. Teń bir bolsa, bizler ne qılamız? Write to file path dep qoyamız. Yaǵnıy qaytadan at jazıw imkaniyatı payda bolsın. Mınaw kishkentay edi. Endi else bolsa, konsoldan shıǵıp ketsin, yaǵnıy maǵlıwmat jazsın. Xosh bol dep jazsın. Xosh bol. Endi bul jerde, eger bizler jazıwdı qálemesek, xosh bol dep shıǵıp ketsin hám bunı system tochka exit metodı bar. Endi bunıń statusın nol, qálegen sandı bere beremiz. Bizlerge qaysı aynada, mısal ushın, bes-altı ayna, bes-altı fayl proekt jaratqanımızda, qaysı proekt jabılǵanın bilip ketiwimiz ushın nol degendi shıǵaradı. Mısal ushın, mına fayldan shıǵıp ketken waqıtta bir degendi shıǵarsın, sonday zat. Demek, bul statustı qálegenshe bere beresiz. Men nol dep bersem boladı. Bunıń zıyanı joq. Endi bizler shaqırıp kóremiz. Shaqırıp kóremiz. Bul jerde hesh zat shıǵarmadı. Endi sebebi bizler mine jerde metodtı shaqırıwımız kerek edi. Metodtı shaqırsaq, mına jerge jazamız. Write to file, final path. Endi shaqırıp kóremiz. Atıńızdı kiritiń dep qoyıptı. Atım meniń dal, atıńızdı kiritiń. Aziz. Jáne kiritiwdi qáleysiz be deydi. Eger birdi bassam, jáne kiritemen at. Eger ekini bassam, sistemadan shıǵıp ketedi. Endi birdi basaman. Jáne atıńızdı kiritiń deydi. Mısal ushın, Dilnoza. Jáne kiritiwdi qáleysiz be deydi. Bir deymen. Jáne kiritiwge boladı. Endi Sara. Endi men úsh at kirittim, mine. Úsh at kirittim. Endi usı atlardı kiritip bolǵannan keyin shıǵıp ketiwdi qálesem, ekini basaman hám xosh bol deydi, shıǵıp ketti. Mine, exit code 0. Yaǵnıy nol degen bizlerdiń fayl jaratıw klassımızda qoyılǵan edi. Endi kóremiz. Fayldıń ishine kirip kórsek, bizler name faylın islegen edik. Demek, Aziz, Dilnoza, Sara dep turıptı. Aziz, Dilnoza, Sara dese, demek, olardı ajıratıp jazıwımız kerek. Ajıratıp jazıw ushın mına jerge plyus n-nan paydalanayıq, slash n. Slash n. Endi kóremiz jáne. Bizler faylımızdıń ishindegi zatlardı óshireyik. Óshirip taslaymız. Endi faylımız pustoy boldı. Mine, kórseńiz boladı, qaytadan kirip. Jáne pustoy. Endi bizler fayl jaratıw klassımızda jáne basamız, run beremiz. Run bersek, atıńızdı kiritiń deydi. Mısal ushın, Dolores. Jáne kiritiwdi qáleysiz be? Bir, awa. Demek, Dilnoza. Ekinshi. Demek, eki at kirittim. Endi kiritiwdi qálemesem, ekini basaman jáne. Xosh bol deydi, system exit code 0. Endi shıǵıp ketemiz. Jańaǵı name text faylına ashıp kórsek, mine, Dolores, Dilnoza dep shıqtı. Endi bul jerde jaqsılaw turıw ushın mına name'di óshirip taslayman. Birinshi numeraciyalap shıǵartıw kerek edi. Eki adam kirdik pa? Eki, birinshi, ekinshi dep turıw kerek edi. Mına jerge berip qoysam boladı. Name slash n. Men jáne kodtı iske túsirip kórsem, qálegenshe adamnıń atın kiritiwime boladı. Yaǵnıy Dolores deyin. Dolores. Jáne kiritiwdi qáleysiz be? Bir, awa. Dilnoza. Jáne kiritiwdi qáleysiz be deydi. Awa. Jáne kiritseńiz, mısal ushın, Hamidulla. Endi kiritiwdi qálemeymen. Men úsh adamnıń atın kiritip boldım. Endi ekini basaman, shıǵıp ketedi. Mine. Name tekstovoy fayldıń ishine kirsek, Dolores, Dilnoza, Hamidulla dep shıǵıp turadı. Usı videomız usı menen juwmaqlanadı. Itibarlarıńız ushın raxmet.